Deployed. All units, heads up. I'm gonna disable this car. Officer, please proceed with caution. We got units down. Send EMS. Sending a tow truck, ETA 15 minutes. Suspect is headed onto the forest trail. Spike strip deployed. We are showing spike strip deployed at your location. I'm on top of those racers and they're trying to lose me. In pursuit of a Chevrolet Camaro SS. Roadblock has been passed. Roadblock has been passed. Suspect is still running. Suspect is in the train yard. In pursuit of a white Chevrolet. In pursuit of a In pursuit of a Chevrolet Camaro SS.